Fa i go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media? Tide 11 dei fu di mun fu baka yali 2024. Den kai wi a wan sani na Vampire ya so, pe a neti di pasa ya go a ini den ten fu den yuu musude, pe fufuuman kon a ini wan osu fu wan folo ya so. Na we kon miti en fi enseefi mofu taigi wi san pasa a ini a musude. U seefi e si taki den man, a doo de e sumutu anga wan syalumu, mi denki, quoi. Fa i go, fa i go, san i sa taigi wi san pasa a ini a musude ya so? Ai meke 10 miniti fosi 3 yuu a ini a mamanten ya, di mi wan sitee taigi mi taki dyompo opo. Di mi dyompo opo luku go a mi fensee, mi si wan baaka fesi sani e luku mi. Ala dati, a so a wenki mi wanten taki, shh. En fa mi be de na a siibi, ne mi siton, mi taampu din, ne mi si den e fee kon te feifi man. Den abi goni, den oli gi mi, wan fu den teke wan koosi, a tei mi ana. A so mi si den kon a ini a kamba, daai a hii kamba ini fu mi. Wan fu den kon a mi baka taki, pe den moni de, pe den moni de? Mi taki mi ná a moni, mi ná a moni, ma toch den doo ape ala den moni fu mi de. A be abi tu sowtu kasi moni a mi, a be abi sama moni a mi tu di mi be e holi gi sama. I si? Plus a taawan, wan fu den akisi mi namo pe den gowtu sani de, en mi si enke efu dati be de anga a goni a be o sutu mi, bika a dii boo a menase mi. Dus Soolan kondee, a á bun seefi, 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 seefi. A ini yu osu seefi yu e de, yu á man didon a neti. Mi e wooko taanga, fa mi de ya, sama di á sabi mi á sabi mi, mi a wan taanga hosel, mi e suku moni taanga. I si? 2 yuu musude mi e de anga ain ete, 5 yuu mi e opo baka, mi e go suku mi sani fu seli. I si? En mi sa wani taigi ibii wan sama, a abi somen fu den pikin boi wi o si ya so e law. A san i suku, ne en tan gi yu anga i famii. Bika fa mi de ya, di mi á de enke den, da mi á o du sani anga den, ma wan Gadu de a tapu. A doo nownow ya so, yu abi a sistem ten den e kon, u sabi, a pikin gasbom sani, anga en den e wai go na a sooto, da den leti a faya, da na a sooto ape yu o dyompo opo, da den kon a ini osu. Ma kon taki, den á naki i, a ná yu wan be de a ini a osu ini? Mi anga wan meisje. Wan meisje mi be akisi fu siibi anga mi, den á naki en tu. I si? Ma wel mi, den tei mi ana, den holi a goni gi mi. Ma a wan fu den di be holi a goni, efu a be de enke a taawan di be wani gowtu sani, a be o sutu mi. Na kon taki nownow a so den go anga moni plus den go anga gowtu sani? Eeye, den go anga moni, den go anga gowtu sani, den go anga omen sowtu sani. Omen sowtu sani den go anga en. Pasa. San na a bosikopu di mi abi fu pasa, Soolan kondee á de bun moo seefi seefi. A no de bun moo seefi seefi. Dei te i mu e feele, neti i mu e feele, i no man siibi. I no man poti wan sani fi i a ini yu osu ini. Yu á man poti wan sani fi i. Mi fa mi de ya, mi á mu taigi sama taki na mi e meke a sani ya e pasa. Ma a den pikin boi, mi á sabi san e du, a den somoko ya, yu e wani somoko, i ná e wooko, yu á o fufuu, yu e wani diingi di sani, yu á e wooko, i ná o fufuu. Dus u de na ain. Sama di gaw, den kon a ini yu osu, i meke moiti san i man du anga den. Oke, gaantangi fi i.